Unq'a itz'akab'al k'uykumam ixil. Medicina maya ixil. Uxch'en, hierbabuena. B'oq' q'antze', parte más tierna o yema de la rama del árbol de aliso. Tultzi', tabaco. Axux, ajo. Kampano xu'un, campanilla. Lamunix, limón. Xuyul, la flor de muerto. K'ay, café. Xaj kaq', hojas de guayaba. Xaj naranja, hojas de naranja. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.